Мыныҥ кийнинде иудей байрам болгон. Иисус Иерусалимге келген. Иерусалимде Кой каалгазыныҥ јанында еврейлеп Вифезда дейтен суу буунты бар. Анда јабынтылу беш ӧткӱш болгон. Ичинде кӧп оору улус, сокор, аксак, курулгак оорулу улус јаткан, сууныҥ чайбаларын сакып. Кудайдыҥ ангели дезе кезик аразында байагы сууга тӱжӱп, чайбалтып турган. Суу чайбалза, ого озолоп киргени кандый да оорудаҥ јазылатан болгон. Анда 38 јыл оорып јӱрген кижи болгон. Иисус оныҥ јатканын кӧрӧлӧ, оорыганы удап калганын билип, ого айтты: «Јазылайын деп туруҥ ба?» «Эйе, Кайракан», — деп, оору кижи каруу јандырды. «Је суу чайбалганда, мени сууга кийдирер кижи јок. Барып јатканчам, менеҥ озо ӧскӧ кижи кирип калган турар». «Тур, тӧжӧгиҥди алып, базып јӱр», — деп, Иисус ого айтты. Байагы кижи ол тарый јазылды, тӧжӧгин алып, база берди. Ол суббот кӱнде болгон. Оныҥ учун иудейлер јазылган кижиге айттылар: «Бӱгӱн суббот кӱн эди, сеге тӧжӧк аларга јарабас». Ол каруу јандырды: «Тӧжӧгиҥ ал, базып јӱр деп, мени јасканы айтты». Оноҥ сурадылар: «Тӧжӧгиҥ ал, базып јӱр деп сеге айткан кижи кем болотон?» Јазылган кижи дезе ол кем болгонын билбеген. Нениҥ учун дезе Иисус анда турган улустыҥ ортозына јылыйып калган. Мыныҥ кийнинде Иисус ого байзыҥда туштайла, айтты: «Бат, сен јазылдыҥ. Сеге мынаҥ јаман неме болбозын деп, база кинчек этпе». Бу кижи барала, оны јасканы Иисус деп иудейлерге айтты. Мыны суббот кӱнде эткени учун иудейлер Иисусты сӱрӱп, ӧлтӱрерге турдылар. Је Ол айтты: «Адам Бойыныҥ керегин эмдиге јетире эдет, Мен де эдип јадым». Ол суббот кӱнди байлаардаҥ болгой, Кудайды адазынып, Бойын Кудайга тӱҥейлеген учун иудейлер Оны там истеп, ӧлтӱрерге турдылар. Ого каруу эдип, Иисус айтты: «Чынын, чынын айдадым слерге: Адазыныҥ эдип турганын кӧрбӧгӧнчӧ, Уулы таҥынаҥ Бойы нени де эдип болбос. Адазыныҥ эдип турганын Уулы да эдет. Адазы Уулына карузып, Бойыныҥ нени ле эдип турганын Ого кӧргӱзет. Слерди кайкадып, мынаҥ да артыкты эдип кӧргӱзер. Ада ӧлгӧндӧрди тиргизип, олорго јӱрӱм берген чилеп, Уулы да јӱрӱм берейин дегенге јӱрӱм берет. Ада кемди де јаргылабай јат. Аданы тоогондый, ончозы Уулын тооп јӱрзин деп, Ол јаргы эдерин Уулыныҥ табына берген. Уулын тообогоны Оны ийген Аданы тообогоны ол. Чынын, чынын айдадым слерге: Мениҥ сӧзимди угуп, Мени ийгенге бӱткени ӱргӱлји јӱрӱмдӱ. Ол јаргылатпас, ӧлӱмнеҥ јӱрӱмге кечкен. Чынын, чынын айдадым слерге: ӧй једип келедири, једип те келди. Ӧлгӧндӧр Кудай Уулыныҥ ӱнин угар, угала тирилер. Канайып Ада Бойында Бойы јӱрӱмдӱ, анайып Бойында Бойы јӱрӱмдӱ болорын Уулына да берген. Ол Кижи Уулы болгон учун јаргы да эдерин Оныҥ табына салып берген. Мыны кайкабагар. Нениҥ учун дезе сӧӧк салар јерде јаткандардыҥ ончозы Кудайдыҥ Уулыныҥ ӱнин угар ӧй једип келедири. Јакшы эдип јӱргендери јӱрӱм јӱрерге тирилер. Јаман эдип јӱргендери буруладарга тирилер. Мен Бойым таҥынаҥ нени де эдип болбозым. Канайып уккам, анайып јаргы эдип јадым. Мениҥ јаргым чындык. Нениҥ учун дезе Бойымныҥ табымла эдип јӱрейин деп турган эмезим, је Мени ийген Адамныҥ табыла эдип турум. Мен Бойымды Бойым керелеп турган болзом, Мениҥ керелегеним чын эмес. Мени ӧскӧзи керелейт. Оныҥ Мени керелеген керези чын деп, Мен билерим. Слер Иоаннга элчилер ийгенигер. Ол чындыкты кереледи. Мен кижиниҥ керезин керексип турган эмезим. Је мынайда айтканым слерди аргадалзын деп айтканым ол болор. Иоанн кӱйӱп, јалтырап турган јарыткыш болгон. Слер дезе оныҥ јарыгында бир кезекке сӱӱнип аларга сананганыгар. Менде дезе Иоанндыйынаҥ јаан кере бар. Нени эдип турганымды Ада эттирип јат. Нени эдип турганым Мени Ада ийген деп керелеп турганы ол. Мени ийген Ада Бойы Мени кереледи. Слер дезе Оныҥ ӱнин качан да укпаганыгар, Оныҥ бӱдӱмин де кӧрбӧгӧнигер. Оныҥ сӧзи де слердиҥ бойыгарда јӱрбей јат. Нениҥ учун дезе Оныҥ ийгенине бӱтпейдигер. Слер Агару бичиктерди шиҥжӱлеп, олордоҥ ӱргӱлји јӱрӱмдӱ болорго сананып јадыгар. Олор дезе Мени керелеп турулар. Је јӱрӱмдӱ болойын деп, слердиҥ Меге келер кӱӱнигер јок. Улустаҥ Мен мак албай јадым. Је Мен слерди билерим. Слердиҥ ичигерде Кудайга сӱӱш јок. Мен Адамныҥ адынаҥ келдим. Је слер Мени јуутпай јадыгар. Ӧскӧзи бойыныҥ адынаҥ келзе, оны слер јуудып аларыгар. Кудайдаҥ мак бедиребей, бойыгардаҥ бойыгар мак алып, канайып бӱдеригер? Мени Аданыҥ алдында слерди бурулаар деп сананбагар. Слерди бурулаары бар: слер иженип јӱрген Моисей. Слер Моисейге бӱткен болзогор, Меге де бӱдер эдигер. Нениҥ учун дезе ол Мен керегинде бичиген. Је оныҥ бичигенине бӱтпей турган болзогор, Мениҥ айтканыма канайып бӱдеригер?»